ግብረ ሕማማት ዘዕለተ ሆሳዕና። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 22 ለመጋቢት በዛቲ ዕለት ቦአ እግዚእ ኢየሱስ ኢየሩሳሌም ወዖደ ሆሳዕና ከመ ይፈጽም ትንቢተ ነቢያት ዘተነበዩ በእንቲአሁ ለለ አሐዱ አሐዱ በበዘመኖሙ። ይቤ ያዕቆብ በእንተ ወልዱ ዘተመሰለ በክርስቶስ የአስር በዕፀ ዘይት አድጎ ወበሐረገ ወይን ዕዋሎ። ወካዕበ ይቤ ዘካርያስ ኢትፍርሂ ወለተ ጽዮን ነዋ ንጉሥኪ ይመጽእ ወይጼዐን ዲበ ዕዋለ አድግ። ወኢሳይያስኒ ይቤ ይመጽእ ንጉሥኪ ጻድቅ ወየዋህ ዘዕሴቱ ምስሌሁ ወምግባሩ ቅድመ ገጹ እንዘ ይጼዐን ዲበ ዕዋለ አድግ። ወአብርሃምኒ ሰመያ ለዛቲ በዓል በዓለ እግዚአብሔር ፍሥሐ እስመ ዖደ ምሥዋዐ ነሢኦ ጸበርተ ተመርት ዘበቀልት። ወዳዊትኒ ይቤ እምአፈ ደቂቅ ወሕፃናት አስተዳሎከ ስብሐተ። ወሰሎሞንኒ ይቤ ልሳናቲሆሙ ለሕፃናት ረሰየት ርቱዐ። ወካዕበ ይቤ ዘካርያስ ይትዋነዩ በመርሕባ ለኢየሩሳሌም አእሩግ ወሕፃናት ወኩሎሙ ምርጉዞሙ ውስተ እደዊሆሙ። ወቦ ዘይቤ አርሕቢ መታክለኪ ወአንጦልዒ ደባትረኪ። ወለፈጽሞ ዝንቱ ነገር ቦአ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢየሩሳሌም ተጽዒኖ ዲበ እድግት ወዲበ ዕዋላ በከመ ጽሑፍ በወንጌል። ወቀሪቦ ኢየሩሳሌም መንገለ ቤተ ፋጌ ወቢታንያ ኀበ ደብር ዘስሙ ኤሌዎን ፈነወ ክልኤተ እምአርዳኢሁ ወይቤሎሙ ሑሩ ሀገረ ዘቅድሜክሙ ወበዊአክሙ ትረክቡ ዕዋለ እሱረ ዘኢተጽዕኖ ሰብእ ፍትሕዎ ወአምጽእዎ ሊተ። ወእመቦ ዘይቤለክሙ ለምንት ትፈትሕዎ በሉ እግዚኡ ይፈቅዶ። ወሐዊሮሙ እለ ተፈነዉ ረከቡ በከመ ይቤሎሙ ወፈትሑ ዕዋለ። ወእንዘ ይፈትሑ ዕዋለ ይቤልዎሙ አጋእዝቲሁ ለምንት ትፈትሕዎ? ይቤልዎሙ እግዚኡ ይፈቅዶ። ወነሥኡ ወወሰድዎ ኀበ እግዚእ ኢየሱስ ወረሐኑ አልባሲሆሙ ላዕሌሁ ወአጽዐንዎ። ወብዙኃን እለ ነጸፉ አልባሲሆሙ ወቆጽለ መቲሮሙ ውስተ ፍኖት። እለኒ ይመርሑ ወእለኒ ይተልዉ ይኬልሑ ወይብሉ ሆሳዕና በአርያም ቡሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር ወቡርክት እንተ ትመጽእ መንግሥት በስመ እግዚአብሔር እንተ አቡነ ዳዊት ሆሳዕና በአርያም። ወቦአ እግዚእ ኢየሱስ ኢየሩሳሌም ውስተ ቤተ መቅደስ ወርእዮ ኩሎ ሶበ መስየ ሖረ ቢታንያ ምስለ 12 ሐዋርያት። ወበሳኒታ ወፅአ እምቢታንያ ወርኅበ ወርእየ በለሰ እምርሑቅ ወባቲ ቆጽል ወሖረ ይርአይ እመቦ ዘይረክብ ፍሬ በውስቴታ። ወበጺሖ ኀቤሃ አልቦ ዘረከበ ዘእንበለ ቆጽል ባሕቲታ እስመ ኢኮነ ጊዜሁ ለበለስ። ወአውሥአ ወይቤላ ለዓለም አልቦ ዘይበልዕ ፍሬ እምኔኪ እስከ ለዓለም። ወሰምዕዎ አርዳኢሁ ወበጽሐ ኢየሩሳሌም ወቦአ ቤተ መቅደስ። ወአኀዘ ይስድዶሙ ለእለ ይሠይጡ ወይሣየጡ በምኵራብ ወገፍትአ ማእዳቲሆሙ ለመወልጣን ወመናብርቲሆሙ ለእለ ይሠይጡ ርግበ። ወከልአ ወአልቦ ዘያኀልፍ እንተ ምኵራብ ንዋየ። ወመሀሮሙ ወይቤሎሙ አኮኑ ዘይብል ጽሑፍ ቤትየሰ ቤተ ጸሎት ይሰመይ ለኩሉ አሕዛብ ወአንትሙሰ ረሰይክምዎ በአተ ፈያት። ወዮሐንስኒ ይቤ እምድኅረ አንሥኦ ለአልዓዛር ወሳኒታ ብዙኃን ሰብእ እለ መጽኡ ለበዓል ሶበ ሰምዑ ከመ መጽአ እግዚእ ኢየሱስ ነሥኡ ጸበርተ ተመርት ዘበቀልት እምኢየሩሳሌም ወተቀበልዎ። ሕዝብ ብዙኃን ወፂኦሙ እንዘ ይብሉ ሆሳዕና በአርያም ቡሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር ወንጉሦሙ ለእስራኤል። ወረከበ እግዚእ ኢየሱስ ዕዋለ አድግ ወተጽዕነ ላዕሌሁ በከመ ጽሑፍ ዘይብል ኢትፍርሂ ወለተ ጽዮን ነዋ ንጉሥኪ በጽሐ እንዘ ይጼዐን ዲበ ዕዋለ አድግ። ወዘንተሰ ኢያእመሩ አርዳኢሁ እምትካት ዘእንበለ አመ ተሰብሐ እግዚእ ኢየሱስ አሜሃ ተዘከሩ አርዳኢሁ ከመ ጽሑፍ በእንቲአሁ ዝንቱ ከመዝ ወገብሩ ሎቱ። ወሰማዕተ ኮኑ እሙንቱ ሕዝብ ቦ እለ ሀለዉ ህየ ኀቤሁ ምስሌሁ ከመ ውእቱ ጸውዖ ለአልዓዛር እመቃብር ወአንሥኦ እምነ ምውታን። በእንተ ዝንቱ ተቀበልዎ እሙንቱ ሰብእ ሰሚዖሙ ዘገብረ ተአምራተ። ወይቤሉ ፈሪሳውያን በበይናቲሆሙ ትሬእዩኑ እንከ ከመ አልቦ ዘንበቍዕ ናሁ ኩሉ ዓለም ተለወ ድኅሬሁ። እስመ ማቴዎስ ወማርቆስ ኢዘከሩ ግብራ ለተመርት አላ ይቤሉ ወካልኣን መተሩ አዕጹቀ እምውስተ ዕፀው ወነጸፉ ውስተ ፍኖት። ወሉቃስኒ ኢዘከረ አዕጹቀ ወኢተመርተ አላ ይቤ እንዘ የሐውሩ ይነጽፉ አልባሲሆሙ ውስተ ፍኖት። ዮሐንስሰ ይቤ ባሕቲቱ ነሥኡ ጸበርተ ተመርት ዘበቀልት እምኢየሩሳሌም። እስመ በቀልትሰ ኢሀሎ ውስተ ኢየሩሳሌም አላ አመ ሕፃን ውእቱ እግዚእነ አመ ወረደ ምድረ ግብፅ ምስለ እሙ ቅድስት ማርያም በጽሑ ምድረ እስሙናይን ወረከቡ በህየ ተመርተ። ወአዘዛ እግዚእነ ከመ ትትመላሕ እምሥረዊሃ ወትተከል መልዕልተ ደብረ ዘይት። አሜሃ ሰረረት ውስተ አየር ወተተክለት ህየ ወእምኔሃ ነሥኡ አቍጽለ ወተቀበልዎ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ እስመ አርአየ ዑደተ ሆሳዕና። ወአሜሃ አኀዞሙ ቅንዓት ለሕዝበ አይሁድ ወኀሠሡ በዘይቀትልዎ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ሣህሉ ወምሕረቱ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለዕርገትከ ወለበአትከ ማእከላ በተጽዕኖ እድግት ምስለ ዕዋላ ኢየሩሳሌም አሜሃ ኢያእመረት መዋዕለ ሣህላ ሀገርኒ ተሀውከት ኩላ መኑ ውእቱ ኪያከ ብሂላ። ምንተኑ አዐስየኪ ዕሴተ እስከ ተፍጻሜቱ። ወመቅድመ ተአምሪሃ ለድንግል በከመ ተጽሕፈ ቀዳሚ በመኃትወ ዝንቱ ዕለት። ግብረ ሕማማት ዘዕለተ ሆሳዕና። ተአምሪሃ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ዘከመ ተናገረ መንፈስ ቅዱስ በእንተ ክብራ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ወእምዝ እምድኅረ አስተርአየ ዝንቱ ተአምር ላዕለ እግዝእትነ ወላዕለ አርድእት ተናገረ መንፈስ ቅዱስ ወይቤ አእምሩኬ ከመ በዕለተ እሁድ አብሰራ ገብርኤል መልአክ ለማርያም ቅድስት ከመ የኀድር ክርስቶስ ቃለ እግዚአብሔር ላዕሌሃ። ወበዕለተ እሁድ ወፅኡ አእሩግ ወሕፃናት ከመ ይትቀበልዎ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ እንዘ ይብሉ ሆሳዕና በአብ ቡሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር። ወበዕለተ እሁድ ተንሥአ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ እሙታን። ወበዕለተ እሁድ መጽአ በእንተ ዕበያ ወክብራ ለጸአተ ነፍሳ ለማርያም እምዝ ዓለም። ወሶበ ኮነ ዕለተ እሁድ ትቤሎሙ እግዝእትነ ማርያም ለአርድእት እስመ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ይመጽእ ኀቤየ ምስለ ኩሎሙ መላእክቲሁ። ወእንዘ ትትናገር ምስሌሆሙ ናሁ መጽአ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወመላእክቲሁ ምስሌሁ እንዘ ይነብር ዲበ መንበረ ስብሐቲሁ። ወአስተርአዩ ቅድሜሁ መላእክት እለ አልቦሙ ኆልቍ ወዓዲ አስተርአየ ብርሃን ዐቢይ ላዕለ ቅድስት ወክብርት ፈድፋደ በምጽአቱ ለወልደ አምላክ። ወሰገዱ ላቲ ኩሎሙ ኃይለ ሰማያት ወመጽአ ቃል ኀበ ቅድስት ዘይብል ኦ ማርያም አውሥአት ወትቤ ነየ። ዳግመ ይቤላ ተፈሥሒ ወተሐሠዪ ወትትፈሣሕ ነፍስኪ በኀቤየ በዐቢይ ክብር። ርእዩኬ ፍቁራንየ ደቂቀ ወንጌል ዘከመ ይነግር ክብራ መንፈስ ቅዱስ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል። ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ለተአምርኪ ማርያም ክብር ይደሉ ለወልድኪ ከመ ወንጌሉ እስመ ምክሐ ጻድቃን ውእቱ ወተስፋ ኃጥኣን ኩሉ ዘያሴትትሰ ወያስተሐቅር እምቃሉ እምነ ልብኪ ኢይጻእ በቀሉ። ሃሌ ሉያ በብዝኀ ኂሩትኪ በል ወላዲተ አምላክ ማርያም በል ስብሐት ለኪ በል ኢየሱስ ክርስቶስ ጥዑመ ስም በል ወእምቅድመ ተአምሪሁ በከመ ተጽሕፈ ቀዳሚ በማኅተወ ዝንቱ ዕለት በል። ግብረ ሕማማት ዘዕለተ ሆሳዕና። ተአምሪሁ ለእግዚእነ ወአምላክነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘከመ አምጽኡ ሎቱ ሐዋርያት ዕዋለ ወተጽዕነ ቦቱ ወቦአ ቤተ መቅደስ። ሣህሉ ወምሕረቱ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ወተመይጡ ሐዋርያት ኀበ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ እንዘ ምስሌሆሙ ውእቱ ዕዋል። ወሶበ ርእዩ ኩሎሙ አርዳኢሁ እለ ነበሩ ምስሌሁ ነሥኡ አልባሲሆሙ ወወደይዎ ላዕለ ዕዋል ወተጽዕነ ዲቤሁ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወቦአ ደብረ ዘይት ወእምህየ ሖረ መንገለ ኢየሩሳሌም። ወበይእቲ ጊዜ ርእዩ አርድእት ኀዋኅወ ሰማይ ርኅወ ወዓዲ ርእይዋ ለገዳም እንተ ሀለወት ህየ ጻዕደወት ወበርሀት። ወርእይዎ ለፀሐይ እንዘ ይሰግድ ቅድሜሁ ለዕዋል ዘተጽዕኖ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ወመላእክትሂ ወረዱ እምሰማይ ምድረ ወዖድዎ ለዕዋል። ወእምብርሃነ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ በርሀት ኩላ ኢየሩሳሌም እስከ ኀለዩ ሰብአ ሀገር ከመ ውዕየት ኢየሩሳሌም ወወፅኡ እምአብያቲሆሙ ከመ ይርአዩ መንክረ ዘአደሞሙ። ወአንስትሂ ወፅኣ ምስለ ደቂቆን ወሕፃናቲሆን ወረከብዎ ለእግዚእነ እንዘ ይጼዐን ዕዋለ። ወደቂቅሰ ወሕፃናት ርእዩ ብርሃነ በላዕለ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወርእይዎሙ ለመላእክት እንዘ የዐውድዎ ለዕዋል። ወሶቤሃ ወረደ ላዕሌሆሙ መንፈሰ ጽድቅ ዘትንቢት ወሖሩ ፍጡነ ኀበ ዕፀወ ሆሳዕና ወዘይት ወመተሩ አዕጹቀ እምኔሆሙ ወጾሩ በእደዊሆሙ ወይቤሉ በልዑል ቃል ሆሳዕና በአርያም ሆሳዕና ለወልደ ዳዊት ሆሳዕና ቡሩክ ዘይመጽእ ዘሀሎ ውስተ አርያም ዘመጽአ ኀቤነ ይእዜ በፍና ትስብእት ወካዕበ ይመጽእ በስመ እግዚአብሔር። ወተደመረ ስብሐተ ሕፃናት ምስለ ስብሐተ መላእክት ወደምፀት ኩላ ሀገረ ኢየሩሳሌም ወርዕዱ እለ የኀድሩ ውስቴታ። ወወፅኡ ረበናተ አይሁድ ከመ ይጠይቁ ግብረ ይእቲ ድምፅ ወጽራኅ ወርእዩ ስብሐተ ዐቢየ ወቅዱሰ። ወይቤልዎሙ ለሕፃናት መኑ መሀረክሙ ዘንተ ስብሐተ ዘትሴብሑ ቦቱ ወልዶ ለዮሴፍ እስመ ዝንቱ ስብሐት ኢይደሉ ዘእንበለ ለእግዚአብሔር ባሕቲቱ ወመኑ ውእቱ ዝንቱ ንጉሥ ዘይመጽእ። ወይቤልዎሙ ሕፃናት ለረበናተ አይሁድ ዕውራነ አዕይንት ወአልባብ ኢትሬእይዎሙኑ ለእሉ መላእክት ዘከመ ይሰግዱ ለወልደ ማርያም ድንግል ወኢትሬእይዎሙኑ ለፀሐይ ዘከመ ኮነ ከመ ምድር። ኢያንበብክሙኑ ትንቢተ ዳዊት ነቢይ ዘይቤ እምአፈ ደቂቅ ወሕፃናት አስተዳለውከ ስብሐተ። ወይቤልዎሙ ረበናት መኑ መሀረክሙ ትጹሩ ቅድሜሁ አዕጹቀ ዘይት ወበቀልት። አውሥኡ ሕፃናት ወይቤሉ እስመ ዳዊት ነቢይ መሀረነ ወተነበየ ለነ በእንተ እሉ አዕጹቅ። አእምሩ ኦ ዕውራን እስመ ዝንቱ ዘይመጽእ ተጽዒኖ ዲበ ዕዋል መሲሐ እግዚአብሔር ውእቱ ወውእቱ ወልደ እግዚአብሔር ቀዳማዊ መጽአ ይእዜኒ ለመድኃኒትነ ወውእቱ ወልዳ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም በሥጋ። ኢያንበብክሙኑ ትንቢተ ዘካርያስ ነቢይ ዘይቤ ተፈሥሒ ወለተ ጽዮን ወተሐሠዪ ወለተ ኢየሩሳሌም። ነዋ ይመጽእ ንጉሥኪ የዋህ ወትሑት ተጽዒኖ ዲበ ዕዋለ አድግ። ኅድጉ እምኔክሙ ዘንተ ቅንዓተ ወመዓተ። አእምሩ ከመ ዝንቱ ውእቱ ፈራቂሁ ለዓለም። ወምትሩ እምእላንቱ አዕጹቀ ዕፀው ልዑላን ወሰብሕዎ ምስሌነ ወምስለ መላእክት ወደምሩ ቃላቲክሙ በቃላቲነ። ወሶበ አእመሩ ረበናተ አይሁድ ከመ ሕፃናት ኢይሰምዕዎሙ ወኢይፈርሁ ተግሣጾሙ ወኢየኀድጎሙ ስብሐቶሙ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወፈርሁ ዐቢየ ፍርሃተ ወይቤሉ በበይናቲሆሙ ንዑ ንሑር ኀበ ዝንቱ ብእሲ ወናጠይቆ ከመ ለዝንቱ ብእሲ ኢይደልዎ ስብሐት ዘእንበለ ለእግዚአብሔር ባሕቲቱ የአዝዞሙ ለሕፃናት ያርምሙ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ለእመ አርመሙ እሉ ሕፃናት ስብሐትየ አዘዝክዎሙ ለአእባን ይሰብሕዎ ለወልደ እጓለ እመሕያው። ኢያንበብክሙኑ ትንቢተ ዳዊት ነቢይ ዘይቤ በእንተ ዛቲ ዕለት። ወሶበ ይቤ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘንተ ነገረ መጽኡ አእባን እንዘ ይቀንጹ እምላዕለ ደብረ ዘይት ወበጽሑ ውስተ ቈላተ ዮሳፍጥ እንዘ ይጸርሑ በቃለ ሰብእ ወይብሉ ሆሳዕና በአርያም ለአምላክነ ሆሳዕና ቡሩክ ለመድኃኒነ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር። ወተደመረ ቃለ አእባን በስብሐተ መላእክት ወበቃለ ሕፃናት ወአኀዞሙ ለአይሁድ ፍርሃት ወረዓድ ዐቢይ ወፈርህዎሙ ለሕፃናት 10003። ወሖረ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወቦአ ውስተ ቤተ መቅደስ። ሣህሉ ወምሕረቱ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። አመ ትመጽእ በል። ሃሌ ሉያ። በብዝኀ ኂሩትከ ኢየሱስ እምኵሉ ይኄይስ ስብሐት ለከ አምላኪየ በል። ይዲ ተንሥኡ ለጸሎት። ይሕ እግዚኦ ተሣሃለነ። ይካ ሰላም ለኵልክሙ። ይሕ ምስለ መንፈስከ። ይካ እግዚአብሔር እግዚኦ ኢየሱስ ክርስቶስ አምላክነ ዘትቤሎሙ ለአርዳኢከ ቅዱሳን ወለሐዋርያቲከ ንጹሐን እስመ ብዙኃን ነቢያት ወጻድቃን ፈተዉ ይርአዩ አንትሙ ዘትሬእዩ ወኢርእዩ ወፈተዉ ይስምዑ አንትሙ ዘትሰምዑ ወኢሰምዑ። ወለክሙሰ ብፁዓት አዕይንቲክሙ እለ ርእያ ወአእዛኒክሙ እለ ሰምዓ። ወከማሆሙ ካዕበ ለነኒ ረስየነ ድልዋነ ንስማዕ ወንግበር ቃለ ወንጌልከ ቅዱስ በጸሎቶሙ ለቅዱሳን። ይዲ ጸልዩ በእንተ ወንጌል ቅዱስ። ይሕ አለብወነ ንስማዕ ወንግበር ቃለ ወንጌልከ ቅዱስ። ይዲ ቡሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር ባረክናክሙ በስመ እግዚአብሔር። እግዚአብሔር እግዚእ አስተርአየ ለነ። ሕዝብኒ ይሰጠዉ ዘንተ። ይካ ተዘከር ካዕበ እግዚኦ እለ አውሥኡነ ከመ ንዘከሮሙ ጊዜ ጸሎትነ ወአስተብቍዖትነ እንተ እምኀቤከ ነዐርግ። ኦ እግዚአብሔር አምላክነ ለእለ ቀደሙነ ነዊመ አዕርፎሙ ወለዱያንሂ ፍጡነ ፈውሶሙ እስመ አንተ ውእቱ ሕይወተ ኵልነ ወተስፋ ኵልነ ወባላሔ ኵልነ ወመንሥኤ ኵልነ ወለከ ንፌኑ አኰቴተ እስከ አርያም ለዓለመ ዓለም። ይዲ ቁሙ ወአጽምዑ ከመ ንኩን ድልዋነ። ይካ ወንጌል ቅዱስ ዘዜነወ ሉቃስ ቃለ ወልደ እግዚአብሔር። ይሕ ስብሐት ለከ ክርስቶስ። ይካ ባርክ እግዚኦ ነገረ ዘእምወንጌለ ሉቃስ ረድእከ ወሐዋርያከ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ እግዚአብሔር ሕያው ዘለከ ይዲ ቁሙ ወአጽምዑ ከመ ንኩን ድልዋነ። ይካ ግብረ ሕማማት ዘዕለተ ሆሳዕና። ወንጌል ቅዱስ ዘዜነወ ሉቃስ ቃለ ወልደ እግዚአብሔር። ይሕ ስብሐት ለከ ክርስቶስ። ይካ ባርክ እግዚኦ ነገረ ዘእምወንጌለ ሉቃስ ረድእከ ወሐዋርያከ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ እግዚአብሔር ሕያው ዘለከ ንፌኑ ስብሐተ ወአኰቴተ ክብረ ወስግደተ እምድር እስከ አርያም ለዓለመ ዓለም። ወንጌል ዘሉቃስ። ወእምዝ አልጺቆሙ ኢያሪሆ ሀሎ አሐዱ ዕውር ይነብር ውስተ ፍኖት ወይስእል። ወሰሚዖ ድምፀ ሰብእ ዘየኀልፍ ይቤ ምንትኑ ዝ? ወይቤልዎ ኢየሱስ ናዝራዊ የኀልፍ። ወአውየወ ወይቤ ኢየሱስ ወልደ ዳዊት ተሣሃለኒ። ወገሠጽዎ እለ ይመርሕዎ ከመ ያርምም ወአውየወ ፈድፋደ ወይቤ ወልደ ዳዊት ተሣሃለኒ። ወቆመ እግዚእ ኢየሱስ ወአዘዘ ያምጽእዎ ኀቤሁ ወበጺሖ ኀቤሁ ይቤሎ ምንተ ትፈቅድ እግበር ለከ? ወይቤሎ እግዚኦ ከመ ይርአያ አዕይንትየ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ ርኢ ሃይማኖትከ አሕየወተከ። ወርእየ ሶቤሃ ወተለዎ ወአእኰቶ ለእግዚአብሔር። ወርእዮሙ ኵሉ ሕዝብ ሰብሕዎ ለእግዚአብሔር። ወቦአ ኢያሪሆ ወአንሶሰወ። ወናሁ ረከበ ብእሴ ዘስሙ ዘኬዎስ መልአኮሙ ለመጸብሐውያን ወባዕል ውእቱ። ወየኀሥሥ ይርአዮ ለእግዚእ ኢየሱስ መኑ ውእቱ ወኢያበውሖ ሰብእ እስመ ሐጺር ውእቱ በቆሙ። ወሮጸ ቅድሜሁ ወዐርገ ሰግላ ከመ ይርአዮ እስመ እንተ ይእቲ ፍኖት ሀለዎ ይኅልፍ። ወበጺሖ ህየ ነጸሮ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ ዘኬዎስ አፍጥን ረድ እስመ ዮም ሀለወኒ አዐል ቤተከ። ወአፍጠነ ወሪደ ወአግሐሦ እንዘ ይትፌሣሕ። ወርእዮሙ ኵሎሙ አንጐርጐሩ ወይቤሉ ኀበ ብእሲ ኃጥእ ቦአ የዐል። ወቆመ ዘኬዎስ ወይቤሎ ለእግዚእነ ናሁ መንፈቀ ንዋይየ እሁብ ለነዳያን ወእመሂ ቦ ዘገፋዕክዎ እፈድዮ ትርብዕተ። ወይቤሎ ኢየሱስ ዮምሰ ሕይወት ኮነ ለዝንቱ ቤት እስመ አንተሂ ወልደ አብርሃም አንተ። እስመ መጽአ ወልደ እጓለ እመሕያው ይኅሥሥ ወያድኅን ዘተሀጕለ። ይቀልል ኅልፈተ ሰማይ ወምድር እምትደቅ አሐቲ ቃል እምኦሪት ወእምነቢያት ይቤ እግዚእ ለአርዳኢሁ። ይሕ ነአምን በቃለ ወንጌልከ ቅዱስ።